Haimena je tingchua ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne mai keru keu zi 9 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Manipur ge beting ketieme ne kakleube patbe saudibe châng ge, tetibe keru keu hezi 7 bamai hegî ge ngkîme gu hênamkiangna sipaîme ne Jiribam District Zairon Marmeklo ge nggi ze ga gut kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai chige mpuimi mina hangkat ze ngkîme gu hênamkiangna sipaîme ne Zairon Marmeklo ge gimi ne kap zaine nring hemi ne ruchen di lei ze sa lei. Zai Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkîme kakge kakleube patbe ze ibi di gum ze bam di de lei. New Delhi ge ngkîme zai Kukime gu MLAs me kakge ngua mpau lube châng gene neka Manipur, Jiribam District Zairon Marmeklo ge ngkîme gu hênamkiangna sipaîme ne ga ze nggi gut kakedai lei. Zai tetibe keru keu hezi 7 bamai hegî ge ngkîme gu hênamkiangna sipaîme ne chi Jiribam District Zairon Marmeklo ge ga ze nggi gutbe gene kelak seruk du hemi ne ruton di de lei ze kacheu de lei. Zai chige mar mpui ze chi ngkîme gu hênamkiangna sipaîme ne gimi ne kap ze nring hemi ne ruchen dibe pui zi, zusangkim mar zai pena hangchum bam di kau de lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Jalukie Town, Ward number 9 ge anui Zeme, anui kangpeu Lungdi gu gari poine scooty begei kanzaibe zaine ketikbe, tetibe hebaikeu hezie 10 mai, tingmuî nche 9 zaine 12 lung gene, pe kitai kizi sa gene hega tat di de lei ze kacheu lei. Zai hebaikeu hezie 11 mai ge police station Jalukie ge FIR lei ze kai gai de lei, kagene mâ du tâtew wangchangbe zaine seu wangchangbe ngga lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Zeme News gene chi chang gai lau bei ze, aige chi chang gai de lei. Zai gari poine scooty pampaupeu zi ze Lungdi pame, zai mi gene ngau lu ze chi lu ze rang gai beime hangge â pe kibaume lam gene du award hetu hi ze timchak kai gu lei ze kacheu de lei. Scooty gu registration number zene NL 07R 8791 lei. Chidaze chau gume ngau ngau mâ pe kibaume dage heleurau ze kanggia ze rangchang gai lau ze kacheu de lei. Zaine Indo-Bhutan Highway Shimla Assam Baksa District ge tetibe bamai ge mpeumi mina hangna penai gu gari poine bike nzat gaksangbe himbang ge gi gai lu ze penai keringting peluî ibe ga gai di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene aize du nting ra hangge rangchang gai de lei. Chuna ting Indiaram ge gari kebibi gari mpui ibibi ze mename accident ne chaibe kuâ ze kebibi de lei. Chipau luigum ze anui Zeliangrongme leine du gari teime leine nting tei ze tei ra de lei. Governmentme ne michume gu safety hangge rang gai beibe hingde ze suimi ze sui ra de lei. Gari poine bike kakereime ze du mi peichup helmet kai lu ze mpui ki ibe ge gari kiebe bam ge tebeitewbe ge tew ra de lei. Zai gari kedibe teime ramme ze du seat belt government ne kai ra hangge hingde kamkeu gaibe luigum ze mpui ki tebeitewbe ge kai ra de lei. Ai kaibe ramme zene accident mi nchui ge dau leu se du mi keringbe nripat rabe pa nchui ramme ze du misongga ze bam lei. Zaine North East State ge gari accident tewbe gene ziemmena chai ngkielangbe ziemmena lak lak bam ge Assam ne pakenabe lei ze kacheu de lei. Zai gari accident tewbe gene chai ngkielangbe ze railangbe ge Arunachal Pradesh ne lei ze Ministry of Road Transport and Highway, MORTH me ne sa lei. Zai MORTH me ne sa ze Assam ge ziemmena gekie lak lak bambe population gene ziemmena chaibe accident gene 8.52% lei ze kacheu de lei. Zai Arunachal Pradesh ge 9.63% lei ze kacheu lei. MORTH me ne sa ze accident tewbe gene ziemmena chai kangkiebe tingkum ramme ze tingkum 25 gene 35 lungkau ne chai ngkielang lei ze acheu. Chipau chângge 35 gene 45, zaine chipau chângge 10 gene 15 kau ramme ne accident tewbe gene ai North East State, Arunachal Pradesh benai Assam ge chai ngkielang lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu former Chief Minister SC Jamir ne nzenai rimai ge sa ze anui Nagame ne ngua mpau chu dibe châng Framework Agreement tingkum 2015 kum ge tewlube chângge Indiaram gu centreme ne NSCN-IM me hangge chamcheibe hepie pai benai hingde ze peinei mak lei ze kacheu de lei. Zai Union Home Minister Amit Shah ne tetibe sumai ge New Delhi ge anui Nagaland ge bamramme ne hepie pai benai hingde chamchei ze kiebelam ge rangchi gai ra hang rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Mister Jamir ne sa ze aipau hepie paî benai hingde chamcheibe za â ngau dai ra mak de lei ze kacheu de lei. Anui Nagame ne peting ketieme ne anui Nagame gu kedei pipe ’nchi ra blam ge, tew ’nchi ra hangge, naka Naga Peace Talk ngampau ta ze bambe ka ze bam de lei. Lei du lei de lei ze kacheu de lei. Anui Nagame gu nang kariâ tew ’nchi ra hangge peting ketie ze tei di ri dibe ziegene. Zai NSCN-IM me ne sa lei ze, SC Jamir ne sa ze, anui Nagame ne kie ze demand tewbe, chamcheibe hepie paî benai hingde ze Indiaram gu centreme ne pei ra hangge, peu gai mak ta na Naga Peace Talk ge solution ze wangchang ra mak lei ze kacheu lei ze sa lei. Kedeirei ’nsa pindua tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lung wangchangbe bam zai na like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.